Siede 24, Läkse 4.1. Tommy Henken. Tommy Henken is n groten Käärdel. Hie kon Dierte hälpe, do dät nit goud gungt. Deer kumt n Hoangst. Moin, Tommy. Moin, Hoangst. Wät moakest du hier? Mie kält min Rääg un mien Bäterbene dwo mie seer. Läit mie ieuwen kiekje. Hie nimt dät ene Been, rit deeran, un dan nimt hie dät uur Been un lukt deeran. Nu beter? Die Hoangst rööget sik un skäddet sien Bene. Jee, goud. Tonkje die. Die Hoangst lopt bliede wäch. N Huund kumt ounsproangen. Sin Gong lät oarig. Moin, Tommy. Moin, Huund. Wo gungt die dät? Min Rääg is skeeuw. Kiek, iek kon goar nit lope, so as dät weze moaste. Tommy gript him an dän Rääg un tikket ap sien Bene. Un nu? Beter? Die Huund wakkelt mäd sin Iers un skäddet sien Faanderpoten. Hie lopt hän un häär. Wät is nu? Jee, fuul beter. Tonkje die. Die Huund lopt bliede wäch. N Iezel kumt ounlopen. Moin. Moin, Griesboart. Wät wolt du dan hier? Kiek moal. Hie wol skäddekopje, man hie kon dän Kop nit ätter gjuchts un links troale. Min Kop troalt sik nit moor. Tommy kikt him joop in do Ogene. Un wo is dät nu? Die Iezel troalt dän Kop hän un häär. Na, o na, dät gungt wier. Tonkje die. Nu man gau ätter Huus wai. Die Iezel lopt bliede un skäddekopjend wäch. Fiereeuwend. Mie kwoaket ju Moage fon Smoacht. Wät Katrin wäil seden häd? N Steak? N Snirrebroaden? N Suurbroaden? Dät rukt al goud. Tommy gungt loos un wrift sik uur dät tjukke Lieuw. Siede 24, Läkse 4.2. Bie Tommy Henken. Tommy Henken is n groten Käärdel. Hie kon Dierte hälpe, do dät nit goud gungt. Deer kumt n Hoangst. Moin, Tommy. Moin, Hoangst. Wät moakest du hier? Mie kält min Rääg un mien Bäterbene dwo mie seer. Läit mie ieuwen kiekje. Hie nimt dät ene Been, rit deeran, un dan nimt hie dät uur Been un lukt deeran. Nu beter? Die Hoangst rööget sik un skäddet sien Bene. Jee, goud. Tonkje die. Die Hoangst lopt bliede wäch. N Huund kumt ounsproangen. Sin Gong lät oarig. Moin, Tommy. Moin, Huund. Wo gungt die dät? Min Rääg is skeeuw. Kiek, iek kon goar nit lope, so as dät weze moaste. Tommy gript him an dän Rääg un tikket ap sien Bene. Un nu? Beter? Die Huund wakkelt mäd sin Iers un skäddet sien Faanderpoten. Hie lopt hän un häär. Wät is nu? Jee, fuul beter. Tonkje die. Die Huund lopt bliede wäch. N Iezel kumt ounlopen. Moin. Moin, Griesboart. Wät wolt du dan hier? Kiek moal. Hie wol skäddekopje, man hie kon dän Kop nit ätter gjuchts un links troale. Min Kop troalt sik nit moor. Tommy kikt him joop in do Ogene. Un wo is dät nu? Die Iezel troalt dän Kop hän un häär. Na, o na, dät gungt wier. Tonkje die. Nu man gau ätter Huus wai. Die Iezel lopt bliede un skäddekopjend wäch. Fiereeuwend. Mie kwoaket ju Moage fon Smoacht. Wät Katrin wäil seden häd? N Steak? N Snirrebroaden? N Suurbroaden? Dät rukt al goud. Tommy gungt loos un wrift sik uur dät tjukke Lieuw. Bie Tommy Henken. Tommy Henken is n groten Käärdel. Hie kon Dierte hälpe, do dät nit goud gungt. Deer kumt n Hoangst. Moin, Tommy. Moin, Hoangst. Wät moakest du hier? Mie kält min Rääg un mien Bäterbene dwo mie seer. Läit mie ieuwen kiekje. Hie nimt dät ene Been, rit deeran, un dan nimt hie dät uur Been un lukt deeran. Nu beter? Die Hoangst rööget sik un skäddet sien Bene. Jee, goud. Tonkje die. Die Hoangst lopt bliede wäch. N Huund kumt ounsproangen. Sin Gong lät oarig. Moin, Tommy. Moin, Huund. Wo gungt die dät? Min Rääch is skeeuw. Kiek, iek kon goar nit lope, so as dät weze moaste. Tommy gript him an dän Rääch un tikket ap sien Bene. Un nu? Beter? Die Huund wakkelt mäd sin Iers un skäddet sien Faanderpoten. Hie lopt hän un häär. Wät is nu? Jee, fuul beter. Tonkje die. Die Huund lopt bliede wäch. Aan Iezel kumt ounlopen. Moin. Moin, Griesboart. Wät wolt du dan hier? Kiek moal. Hie wol skäddekopje, man hie kon dän Kop nit ätter gjuchts un links trale. Min Kop troalt sik nit moor. Tommy kikt him joop in do Ogene. Un wo is dät nu? Die Iezel troalt dän Kop hän un häär. Noa, o noa, dät gungt wier. Tonkje die. Nu man gau ätter Huus wai. Die Iezel lopt bliede un skäddekopjend wäch. Fieräiwend. Mie kwoaket ju Moage fon Smoacht. Wät Katrin wäil seden häd? Een Steak, aan Snirrebroaden, aan Suurbroaden? Dät rukt al goud. Tommy gungt loos un wrift sik uur dät tjukke Lieuw. Siede 27, Läkse 5, 1. Mien Familie. Muur, Mäme, Mame, Foar, Babe, Pape, die Bruur, do Brure, ju Suster, do Sustere, Grootoolden, Grootmuur un Grootfoar, Bääsjemäme un Bääsjebabe, Oma un Opa, die Unkel, do Unkele, ju Tante, ju Möie, do Tanten, do Möien. Siede 27, Läkse 5, 2. Iek hete Nele. Kiek, dät is mien Familie. Dät sunt mien Oolden. Mien Mäme is litjet un min Babe is groot. Dät is min Bruur Walter. Hie is 8 Jiere oold. Hie mai jädden mäd Lego spielje. Un toumäts taget hie mie. Opa häd aan Bril ap e Noze. Oma is noch goar nit so oold. Toumäts bän iek bie hier un dan boake wie aan Kouke. Die smoaket altied goud. Iek häbe noch een Möie un aan Unkel. Jo häbe een Buräi. Deer bän iek uk jädden. Siede 28, Läkse 5, 1. Bie't Fröistuk. Stound ap, dät Mäddenmäil stoant ap e Disk. Jee, iek kume. Skäl iek noch een of two Oaiere sjode? Jee, iek mai wäil two. Rakst du mie ieuwen dän Sies? Hier hääst du dän Sies. Wäl häd dan dän Sies ankaud? Kiek die dät moal an. Jee, dät lät je oarich. Wan dät man nit een Muus wezen is. Dän mai iek nit moor iete. Iek säike fluks een Muzefalle un stale ze ap. Dät dou man. Bie't Fröistuk. Stound ap, dät Mäddenmäil stoant ap e Disk. Jee, iek kume. Skäl iek noch een of two Oaiere sjode? Jee, iek mai wäil two. Rakst du mie ieuwen dän Sies? Hier hääst du dän Sies. Wäl häd dan dän Sies ankaud? Kiek die dät moal an. Jee, dät lät je oarich. Wan dät man nit een Muus wezen is. Dän mai iek nit moor iete. Iek säike fluks een Muzefalle un stale ze ap. Dät dou man. Siede 29, Läkse 5, 1. Tou mien Familie here twäin Brure, tjo Sustere, een Oma, mien Mame un min Pape. Tou mien Familie here min Pape, min Unkel, min Opa, mien twäin Brure. Tou mien Familie here mien Mame, min Babe, mien Suster un mien Bääsjemame. Tou mien Familie here mien Suster un mien Mame. Tou mien Familie here twäin Brure, tjo Sustere, een Oma, mien Mame un min Pape. Tou mien Familie here min Pape, min Unkel, min Opa, mien twäin Brure. Tou mien Familie here mien Mame, min Babe, mien Suster un mien Bääsjemame. Tou mien Familie here mien Suster un mien Mame. Siede 31, Läkse 5, 3. Skrieuw do Toalen in dän Kring. 3. Iek sitte bie't Fröistuk. 8. Man, wät is dät? Iek häbe wät in e Mule. 1. Nu biete iek een Stuk fon mien Buutje ou. 9. Min Tee is heet. 2. Dät smoaket goud. 5. Iek drinke min Tee. 4. Iek smere mie een Buutje. 7. Dan läze iek een Stuk Wust ap mien Buutje. 6. Iek sputterje dät uut. Een Fljoge waas in min Tee. Is dät aal gjucht? Lustere noch insen. 3. Iek sitte bie't Fröistuk. 8. Man, wät is dät? Iek häbe wät in e Mule. 1. Nu biete iek een Stuk fon mien Buutje ou. 9. Min Tee is heet. 2. Dät smoaket goud. 5. Iek drinke min Tee. 4. Iek smere mie een Buutje. 7. Dan läze iek een Stuk Wust ap mien Buutje. 6. Iek sputterje dät uut. Een Fljoge waas in min Tee. Siede 34, Läkse 5, 1. Äuwelg kumt een sponnend Spil ap Sky. Jee. Bayern spielt juun Bremen. Jee. Dät is daach wisse een sponnend Spil. Jee. Hääst du uk Bjoor in Huus? Jee. Du hääst daach uk Sky? Jee. Wolt du dät dan uk kiekje? Jee. Kon iek dät bie die meekiekje? Noa. Äuwelg kumt een sponnend Spil ap Sky. Jee. Bayern spielt juun Bremen. Jee. Dät is daach wisse een sponnend Spil. Jee. Hääst du uk Bjoor in Huus? Jee. Du hääst daach uk Sky? Jee. Wolt du dät dan uk kiekje? Jee. Kon iek dät bie die meekiekje? Noa. Siede 34, Läkse 5, 2. Moin Opa, wo gungt die dät? Moin Petra, wo rund die lät? Wäl meenst du dan? Noa, Opa, gungt die dät gaud? Min Haud? Die honget in dän Gong. Wät wolt du mäd min Haud? Noa, noa, dän Haud bruuk iek nit. Iek kume jüst fon Rieden. Wät kwäst du? Du hääst die strieden? Mäd wäl dan? Noa, noa, Opa, iek kume mäiden wier. Jee, dät is gaud. Kum du man mäiden wier. Dan häbe iek mäiden uk Besäik. Moin Opa, wo gungt die dät? Moin Petra, wo rund die lät? Wäl meenst du dan? Noa, Opa, gungt die dät gaud? Min Haud? Die honget in dän Gong. Wät wolt du mäd min Haud? Noa, noa, dän Haud bruuk iek nit. Iek kume jüst fon Rieden. Wät kwäst du? Du hääst die strieden? Mäd wäl dan? Noa, noa, Opa, iek kume mäiden wier. Jee, dät is gaud. Kum du man mäiden wier. Dan häbe iek mäiden uk Besäik. Siede 36, Läkse 6, 1. Götjen. Dät T-Shirt, do T-Shirts. Ju Buxe, do Buxen. Die Skau, do Skaue. Ju Bluse, do Blusen. Die Schweter, do Schwetere. Dät Klood, do Klode. Dät Hoamd, do Hoamde. Ju kute Buxe, do kute Buxen. Ju Sokke, do Sokken. Ju Boadebuxe, do Boadebuxen. Die Bikini, do Bikinis. Die Haud, do Haude. Ju Mutse, do Mutsen. Die Holsdauk, do Holsdauke. Die Gummistövel, do Gummistövele. Ju Hose, do Hosen. Ju Kipse, do Kipsen. Die Skoal, do Skoale. Siede 36, Läkse 6, 2. Wies deer ap un baal mie ätter. Een T-Shirt. Een Buxe. Aan Skau. Een Bluse. Aan Schweter. Een Klood. Een Hoamd. Een kute Buxe. Een Sokke. Een Boadebuxe. Aan Bikini. Aan Haud. Wies deer ap un baal mie ätter. Een T-Shirt. Aan Schweter. Aan Haud. Een Sokke. Een kute Buxe. Een Klood. Aan Skau. Een Bluse. Een Buxe. Aan Schweter. Aan Bikini. Een Boadebuxe. Aan Haud. Een Sokke. Een kute Buxe. Een Klood. Een Hoamd. Een Buxe. Een Bluse. Een Hoamd. Aan Schweter. Een Bluse. Een kute Buxe. Een Sokke. Een Boadebuxe. Aan Bikini. Aan Haud. Een Buxe. Siede 36, Läkse 6, 3. Skrieuw do Toalen in dän Kring. 1. Aan Bikini. 2. Een Sokke. 3. Een Hoamd. 4. Aan Haud. 5. Een Klood. 6. Een T-Shirt. 7. Aan Skau. 8. Een Bluse. 9. Aan Schweter. 10. Een Buxe. 11. Een Boadebuxe. 12. Een kute Buxe. Is dät aal gjucht? Lustere noch insen. 1. Aan Bikini. 2. Een Sokke. 3. Een Hoamd. 4. Aan Haud. 5. Een Klood. 6. Een T-Shirt. 7, aan Skou. 8, een Bluse. 9, aan Sweter. 10, een Bukse. 11, een Boadebukse. 12, een kute Bukse. Siede 37, Läkse 6, 1. Göitjen. Die Rok, do Rokke. Die Gjome, do Gjomen. Die Skoal, do Skoale. Ju Sandoale, do Sandoalen. Die Släipanzuch, do Släipanzüge. Dät Noachthoamd, do Noachthoamde. Die Moantel, do Moantele. Die Anorak, do Anorakke. Dät Jak, do Jakke. Die Stöäwel, do Stöäwele. Ju Wonte, do Wonte. Ju Kipse, do Kipsen. Die Turnskou, do Turnskoue. Ju Mutse, do Mutsen. Dät Hoamd, do Hoamde. Die Hoalsdouk, do Hoalsdouke. Ju Hoze, do Hozen. Siede 37, Läkse 6, 2. Wies deerap un baal mie ätter. Aan Rok. Aan Gjome. Aan Skoal. Sandoalen. Aan Släipanzuch. Een Noachthoamd. Aan Moantel. Aan Anorak. Aan Stöäwel. Een Wonte. Een Kipse. Aan Turnskou. Wies deerap un baal mie ätter. Aan Rok. Aan Anorak. Sandoalen. Een Wonte. Een Noachthoamd. Aan Moantel. Aan Stöäwel. Aan Gjome. Aan Släipanzuch. Aan Rok. Een Noachthoamd. Een Wonte. Aan Skoal. Een Kipse. Aan Skoal. Aan Turnskou. Aan Gjome. Sandoalen. Aan Stöäwel. Aan Anorak. Aan Skoal. Een Wonte. Aan Släipanzuch. Aan Moantel. Aan Gjome. Aan Turnskou. Aan Stöäwel. Siede 37, Läkse 6, 3. Skrieuw do Toalen in dän Kring. 1, aan Anorak. 2, een Wonte. 3, Sandoalen. 4, aan Turnskou. 5, aan Rok. 6, aan Gjome. 7, aan Skoal. 8, aan Släipanzuch. 9, een Noachthoamd. 10, aan Moantel. 11, aan Stöäwel. 12, een Kipse. Is dät aal gjucht? Lustere noch insen. 1, aan Anorak. 2, een Wonte. 3, Sandoalen. 4, aan Turnskou. 5, aan Rok. 6, aan Gjome. 7, aan Skoal. 8, aan Släipanzuch. 9, een Noachthoamd. 10, aan Moantel. 11, aan Stöäwel. 12, een Kipse. Siede 38, Läkse 6, 1. Koast du dien Mutse apsätte? Jee, jee, jee. Koast du dien Bukse ounluke? Jee, jee, jee. Koast du din Skoal uumbiende? Jee, jee, jee. Koast du die do Skoue tichtbiende? Jee, jee, jee. Koast du dien Jak tichtknupje? Jee, jee, jee. Iek bän düftich, iek bän fiks. Kiek es an, dät gungt as niks. Balet mee. Koast du dien Mutse apsätte? Jee, jee, jee. Koast du dien Bukse ounluke? Jee, jee, jee. Koast du din Skoal uumbiende? Jee, jee, jee. Koast du die do Skoue tichtbiende? Jee, jee, jee. Koast du dien Jak tichtknupje? Jee, jee, jee. Iek bän düftich, iek bän fiks. Kiek es an, dät gungt as niks. Siede 38, Läkse 6, 2. Mie is woorm. Sät dien Mutse ou. Mie is woorm. Luuk dän Anorak uut. Mie is woorm. Luuk dän Sweter uut. Mie is woorm. Luuk dien T-Shirt uut. Mie is woorm. Luuk dien Stövele uut. Mie is woorm. Luuk dien Sokken uut. Oo, wät gungt mie dät nu goud. Mie is koold. Luuk dien Sokken oun. Mie is koold. Luuk dien Stövele oun. Mie is koold. Luuk dien T-Shirt oun. Mie is koold. Luuk din Sweater oun. Mie is koold. Luuk din Anorak oun. Mie is koold. Sät dien Mutse ap. Oo, wät gungt mie dät nu goud. Siede 39, Läkse 6, 1. Moin. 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 Wät kon iek foar jou dwo? Iek säike een blaue Kipse. Hier is een. Lät ju nit fluch? Jee, ju mai iek liede. Iek mai ju nit liede. Sät se wier ou. Meenst du? Düsse Kipse lät goud. Sät ju moal ap. Jee, ju is cool. Ju nieme iek. Moin. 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 Wät kon iek foar jou dwo? Iek säike een blaue Kipse. Hier is een. Lät ju nit fluch? Jee, ju mai iek liede. Iek mai ju nit liede. Sät se wier ou. Meenst du? Düsse Kipse lät goud. Sät ju moal ap. Jee, ju is cool. Ju nieme iek. Siede 40, Läkse 6, 1. So lät min Kloon. Iek häbe een gräine Bukse oane un aan roden Houd ap. Mien Nose is rood. Wiet is mien Mule un jeel is mien Gesicht. Mien Skoue sunt läip groot un blau un rood. Mäd mien blaue Jikkel un mien rode Hiere läit iek gans goud. Dät Hoamd is gräin un jeel striepet. Do Bloumen sunt jeel un rood. Un ju Tute is bunt. So lät min Kloon. Iek häbe een gräine Bukse oane un aan roden Houd ap. Mien Nose is rood. Wiet is mien Mule un jeel is mien Gesicht. Mien Skoue sunt läip groot un blau un rood. Mäd mien blaue Jikkel un mien rode Hiere läit iek gans goud. Dät Hoamd is gräin un jeel striepet. Do Bloumen sunt jeel un rood. Un ju Tute is bunt. Siede 41, Läkse 6, 1. Wies deer ap un baal mie ätter. Dät is Kertier foar 8. Wier sunt mien Turnskoue? Sunt se unner dät Sofa? Sunt se in dät Skap? Sunt se bäte dät Sofa? Sunt se ap dät Skap? Sunt se unner ju Deke? Doggy, hääst du do? In Doggys Kuurich is bloot mien Jak. Wies deer ap un baal mie ätter. Dät is Kertier foar 8. Sunt se bäte dät Sofa? In Doggys Kuurich is bloot mien Jak. Sunt se unner ju Deke? Doggy, hääst du do? Wier sunt mien Turnskoue? In Doggys Kuurich is bloot mien Jak. Sunt se unner dät Sofa? Sunt se in dät Skap? Sunt se bäte dät Sofa? Sunt se ap dät Skap? Doggy, hääst du do? Dät is Kertier foar 8. Sunt se ap dät Skap? Sunt se unner ju Deke? Sunt se bäte dät Sofa? Wier sunt mien Turnskoue? Doggy, hääst du do? Wier sunt mien Turnskoue? In Doggys Kuurich is bloot mien Jak. Siede 41, Läkse 6, 2. Baal mie ätter un röge die. Dät is Kertier foar 8. Wier sunt mien Turnskoue? Sunt se unner dät Sofa? Sunt se in dät Skap? Sunt se bäte dät Sofa? Sunt se ap dät Skap? Sunt se unner ju Deke? Doggy, hääst du do? In Doggys Kuurich is bloot mien Jak. Dät is Ketier foar 8. Sunt se bäte dät Sofa? Sunt se in dät Skap? Sunt se bäte dät Sofa? Sunt se ap dät Skap? In Doggys Kurich is bloot mien Jak. Sunt se bäte dät Sofa? Doggy, hääst du do? Wier sunt mien Turnskoue? Dät is Ketier foar 8. Doggy, hääst du do? Dät is Ketier foar 8. Sunt se ap dät Skap? Sunt se unner ju Deke? In Doggys Kurich is bloot mien Jak. Sunt se unner dät Sofa? Sunt se unner ju Deke? Doggy, hääst du do? Wier sunt mien Turnskoue? In Doggys Kurich is bloot mien Jak. Siede 41, Läkse 6, 3. Skrieuw do Toalen in dän Kring. 5. Dät is Ketier foar 8. 3. Sunt se bäte dät Sofa? 2. Doggy, hääst du do? 9. Wier sunt mien Turnskoue? 6. Sunt se unner dät Sofa? 4. Sunt se in dät Skap? 8. In Doggys Kurich is bloot mien Jak. 7. Sunt se ap dät Skap? 1. Sunt se unner ju Deke? Is dät aal gjucht? Lustere noch insen. 5. Dät is Ketier foar 8. 3. Sunt se bäte dät Sofa? 2. Doggy, hääst du do? 9. Wier sunt mien Turnskoue? 6. Sunt se unner dät Sofa? 4. Sunt se in dät Skap? 8. In Doggys Kurich is bloot mien Jak. 7. Sunt se ap dät Skap? 1. Sunt se unner ju Deke? Siede 45, Läkse 7, 1. Fröistuk. Dät Woater. Ju Moalk. Dät Brood. Dät Buutje. Ju Marmeloade. Die Koafje. Die Hunich. Ju Wust. Ju Buutere. Dät Oai. Die Skinke. Dät Brötken. Die Saft. Siede 45, Läkse 7, 2. Wies deerap un baal mie ätter. Dät Buutje. Dät Woater. Dät Oai. Ju Wust. Die Skinke. Ju Moalk. Dät Brood. Die Kakao. Dät Müsli. Ju Buutere. Dät Brötken. Ju Marmeloade. Die Joghurt. Do Cornflakes. Die Quark. Die Koafje. Die Tee. Die Hunich. Die Saft. Dät Buutje. Die Hunich. Die Saft. Ju Wust. Die Skinke. Do Cornflakes. Dät Oai. Ju Moalk. Dät Brood. Ju Buutere. Die Kakao. Dät Müsli. Ju Marmeloade. Dät Woater. Dät Buutje. Dät Oai. Die Joghurt. Do Cornflakes. Die Quark. Die Koafje. Dät Brötken. Die Tee. Siede 46, Läkse 7, 2. Moin. Moin. Iek häbe Smoacht. Wät rakt dät tou't Fröistuk? Buutje mäd Wust. Koast ook Buutje mäd Sies kriege. Jee, Buutje mäd Sies, dät is goud. Dät mai iek. Un tou drinken? Kon iek Tee kriege? Kloor koast du dät. Reek mie dän Kop man häär. Tonkje die, Pape. Moin. Moin. Iek häbe Smoacht. Wät rakt dät tou't Fröistuk? Buutje mäd Wust. Koast ook Buutje mäd Sies kriege. Jee, Buutje mäd Sies, dät is goud. Dät mai iek. Un tou drinken? Kon iek Tee kriege? Kloor koast du dät. Reek mie dän Kop man häär. Tonkje die, Pape. Siede 47, Läkse 7, 1. Bie dän Sloachter. Moin. Moin. Wät kon iek foar die dwo? 200 Gramm fon ju Wust un fon ju uur Wust, iek leeuwe, dät is Mätwust, ook noch 150 Gramm. Uurs ook noch? Jee, two Steaks, 1 Puund Swienebroaden, two Broadwuste un noch 300 Gramm Mät. Dät sunt 22 Euro un 70. Fuul Tonk un tschüss. Tschüss un noch aan froaien Dai. Moin. Moin. Wät kon iek foar die dwo? 200 Gramm fon ju Wust un fon ju uur Wust, iek leeuwe, dät is Mätwust, uk noch 150 Gramm. Uurs uk noch? Jee, two Steaks, 1 Puund Swienebroaden, two Broadwuste un noch 300 Gramm Mät. Dät sunt 22 Euro un 70. Fuul Tonk un tschüss. Tschüss un noch aan froaien Dai. Siede 31, Läkse 4, 1. Wies deerap un baal mie ätter. Iek sitte bie't Fröistuk. Min Tee is heet. Iek smere mie een Buutje. Dan lääse iek een Stuk Wust ap mien Buutje. Nu biete iek een Stuk fon mien Buutje ou. Dät smoaket goud. Iek drinke min Tee. Man, wät is dät? Iek häbe wät in de Mule. Iek sputterje dät uut. Een Fljoge waas in min Tee. Dät smoaket goud. Min Tee is heet. Dan lääse iek een Stuk Wust ap mien Buutje. Iek smere mie een Buutje. Man, wät is dät? Iek häbe wät in de Mule. Dät smoaket goud. Dan lääse iek een Stuk Wust ap mien Buutje. Iek sputterje dät uut. Een Fljoge waas in min Tee. Dät smoaket goud. Dan lääse iek een Stuk Wust ap mien Buutje. Iek sitte bie't Fröistuk. Nu biete iek een Stuk fon mien Buutje ou. Iek smere mie een Buutje. Min Tee is heet. Man, wät is dät? Iek häbe wät in de Mule. Iek drinke min Tee. Man, wät is dät? Iek häbe wät in de Mule. Iek sputterje dät uut. Een Fljoge waas in min Tee. Iek sitte bie't Fröistuk. Siede 31, Läkse 4, 2. Baal mie ätter un röge die. Iek sitte bie't Fröistuk. Min Tee is heet. Iek smere mie een Buutje. Dan lääse iek een Stuk Wust ap mien Buutje. Nu biete iek een Stuk fon mien Buutje ou. Dät smoaket goud. Iek drinke min Tee. Man, wät is dät? Iek häbe wät in de Mule. Iek sputterje dät uut. Een Fljoge waas in min Tee. Dät smoaket goud. Dan lääse iek een Stuk Wust ap mien Buutje. Iek smere mie een Buutje. Man, wät is dät? Iek häbe wät in de Mule. Dät smoaket goud. Iek smere mie een Buutje. Min Tee is heet. Man, wät is dät? Iek häbe wät in de Mule. Iek drinke min Tee. Man, wät is dät? Iek häbe wät in de Mule. Iek sputterje dät uut. Een Fljoge waas in min Tee. Iek sitte bie't Fröistuk. Dan lääse iek een Stuk Wust ap mien Buutje. Iek sputterje dät uut. Een Fljoge waas in min Tee. Dät smoaket goud. Dan lääse iek een Stuk Wust ap mien Buutje. Iek sitte bie't Fröistuk. Nu biete iek een Stuk fon mien Buutje ou. Siede 42, Läkse 6, 1. Ätter DSDS wai. Die Iesel kumt. Min Buur wüül mie nit moor hoolde. Iek kuud ju Oarbaid nit moor dwo. Iek bän al tou oold. Do bän iek wächlepen. Man sjunge kon iek noch. Lusteret moal. I-a, i-a, i-a. Aan Huund kumt. Moin, Griesboart. Wier wolt du dan ap deel? Iek wol ätter DSDS wai. Deer wol iek sjunge un aan Star wäide. Kum man mee. Du koast daach goud bliekje. Jee, dät kon iek goud. Wuff, wuff, wuff. I-a, i-a, i-a. Aan Kat kumt. Wät heer iek deer? Miau, miau. Wier wollen jie ap deel? Ätter DSDS un sjunge. Kum mee, lustere moal. I-a, i-a, i-a. Wuff, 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 wuff. Dät kon iek uk. Miau, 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 miau. Aan Hone kumt. Wät here iek deer? Kikeriki! Wie wollen ätter DSDS wai. Kum man mee, du koast daach goud kräie. Dät kon iek. Kikeriki, kikeriki. I-a, i-a, i-a. Wuff, wuff, wuff. Miau, miau, miau. Jo kume bie DSDS an. Moin. I-a, i-a. Moin. Wuff, wuff. Moin. Miau, miau. Moin. Kikeriki, kikeriki. Moin, wät konnen jie dan? Moin, wät konnen jie dan? Moin, wät konnen jie dan? Sjunge. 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 Fanget oun. Die Iezel, die Huund, die Kat un die Hone bölkje aal truchnunner un so'n läip Luud. Wuff, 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 miau, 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 kikeriki, wuff, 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 miau, miau, wuff. Boten, Vernell un Moudepuppe hoolde sik do Ore ticht. Dät waas je wäil goar niks. Dät waas nit fain. Dät kon man nit ounlusterje. Noa, noa. Noa, beter jie gunge wäil wäch. Skoade. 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 Alle läite dän Kop hongje un gunge ruut. Touken Jier kume wie wier. Bloot dät nit. Blieuwet bloot wäge. Dät waas gräsig mäd jou. Ätter DSDS wai. Die Iezel kumt. Min Buur wüül mie nit moor hoolde. Iek kuud ju Oarbaid nit moor dwo. Iek bän al tou oold. Do bän iek wächlepen. Man sjunge kon iek noch. Lusteret moal. I-a, i-a, i-a. Aan Huund kumt. Moin, Griesboart. Wier wolt du dan apdeel? Iek wol ätter DSDS wai. Deer wol iek sjunge un aan Star wäide. Kum man mee. Du koast daach goud bliekje. Jee, dät kon iek goud. Wuff, wuff, wuff. I-a, i-a, i-a. Aan Kat kumt. Wät here iek deer? Miau, miau. Wier wollen jie apdeel? Ätter DSDS un sjunge. Kum mee. Lustere moal. I-a, i-a, i-a. Wuff, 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 wuff. Dät kon iek uk. Miau, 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 miau. Aan Hone kumt. Wät here iek deer? Kikeriki! Wie wollen ätter DSDS wai. Kum man mee. Du koast daach goud kräie. Dät kon iek. Kikeriki, kikeriki. I-a, i-a, i-a. Wuff, wuff, wuff. Miau, miau, miau. Jo kume bie DSDS an. Moin. I-a, i-a. Moin. Wuff, wuff. Moin. Miau, miau. Moin. Kikeriki, kikeriki. Moin. Wät konnen jie dan? Moin. Wät konnen jie dan? Moin. Wät konnen jie dan? Sjunge. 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 Fanget oun. Die Iezel, die Huund, die Kat un die Hone bölkje aal truchnunner un so'n läip Luud. Wuff, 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 miau, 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 kikeriki, wuff, wuff, miau, miau, wuff. Boten, Vernell un Moudepuppe hoolde sik do Ore ticht. Dät waas je wäil goar niks. Dät waas nit fain. Dät kon man nit ounlusterje. Noa, noa. Noa, beter jie gunge wäil wäch. Skoade. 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 Alle läite dän Kop hongje un gunge ruut. Touken Jier kume wie wier. Bloot dät nit. Blieuwet bloot wäge. Dät waas gräsich mäd jou. Siede 49, Läkse 7, 1. Wies deerap un baal mie ätter. Iek stounde ap. Man iek bän noch moud. Iek waaske mie. Oh, wät is dät Woater koold. Nu gunge iek wai tou fröistukjen. Iek iete n Buutje mäd Wust un Sies. Dät smoaket goud. Wät is dät? Ih, een Rupe kjupt uur dän Disk. Mien Suster kwät: Wie brange se ätter buten wai. Ju nimt ju Rupe un brangt se in dän Tuun. Wies deerap un baal mie ätter. Nu gunge iek wai tou fröistukjen. Man iek bän noch moud. Mien Suster kwät: Wie brange se ätter buten wai. Wät is dät? Ih, een Rupe kjupt uur dän Disk. Dät smoaket goud. Iek waaske mie. Oh, wät is dät Woater koold. Iek stounde ap. Ju nimt ju Rupe un brangt se in dän Tuun. Nu gunge iek wai tou fröistukjen. Iek iete n Buutje mäd Wust un Sies. Dät smoaket goud. Wät is dät? Ih, een Rupe kjupt uur dän Disk. Iek iete n Buutje mäd Wust un Sies. Mien Suster kwät: Wie brange se ätter buten wai. Ju nimt ju Rupe un brangt se in dän Tuun. Iek stounde ap. Dät smoaket goud. Iek waaske mie. Oh, wät is dät Woater koold. Siede 49, Läkse 7, 2. Baal mie ätter un röge die. Iek stounde ap. Man iek bän noch moud. Iek waaske mie. Oh, wät is dät Woater koold. Nu gunge iek wai tou fröistukjen. Iek iete n Buutje mäd Wust un Sies. Dät smoaket goud. Wät is dät? Ih, een Rupe kjupt uur dän Disk. Mien Suster kwät: Wie brange se ätter buten wai. Ju nimt ju Rupe un brangt se in dän Tuun. Baal mie ätter un röge die. Nu gunge iek wai tou fröistukjen. Man iek bän noch moud. Mien Suster kwät: Wie brange se ätter buten wai. Dät smoaket goud. Wät is dät? Ih, een Rupe kjupt uur dän Disk. Iek iete n Buutje mäd Wust un Sies. Mien Suster kwät: Wie brange se ätter buten wai. Iek waaske mie. Oh, wät is dät Woater koold. Iek stounde ap. Dät smoaket goud. Iek waaske mie. Oh, wät is dät Woater koold. Wät is dät? Ih, een Rupe kjupt uur dän Disk. Dät smoaket goud. Iek waaske mie. Oh, wät is dät Woater koold. Iek stounde ap. Ju nimt ju Rupe un brangt se in dän Tuun. Nu gunge iek wai tou fröistukjen. Iek iete n Buutje mäd Wust un Sies. Siede 49, Läkse 7, 3. Skrieuw do Toalen in dän Kring. 6. Iek waaske mie. Oh, wät is dät Woater koold. 3. Man iek bän noch moud. 8. Iek iete n Buutje mäd Wust un Sies. 1. Ju nimt ju Rupe un brangt se in dän Tuun. 4. Wät is dät? Ih, een Rupe kjupt uur dän Disk. 9. Dät smoaket goud. 2. Iek stounde ap. 7. Mien Suster kwät: Wie brange se ätter buten wai. 5. Nu gunge iek wai tou fröistukjen. Is dät aal gjucht? Lustere noch insen. 6. Iek waaske mie. Oh, wät is dät Woater koold. 3. Man iek bän noch moud. 8. Iek iete n Buutje mäd Wust un Sies. 1. Ju nimt ju Rupe un brangt se in dän Tuun. 4. Wät is dät? Ih, een Rupe kjupt uur dän Disk. 9. Dät smoaket goud. 2. Iek stounde ap. 7. Mien Suster kwät: Wie brange se ätter buten wai. 5. Nu gunge iek wai tou fröistukjen.